Hei, kamera senyum. Hei. Hah? Galunggung. Dia tuh panggalau sini. Nganga muka. Orang Muslim. Hei. Anjing ni. Buta huruf. Bara laki-laki sapa mau perkosa se? Om, om. Dong berapa orang? Hah? Dong berapa orang? Dia sandiri. Dia bilang beta kata kalo se mau, beta lego se, dia bilang begitu. Di mana? Kasih, kasih saja. Kasih saja. Eh, lubang puki. Beta tuh beda roko. Oh, dia biking malu-malu katong, anjing. Katong orang laki-laki. Dia lego se di mana? Dia mau lego beta di dinding. Oh, se butuh dinding mana? Dinding mana? Weh, weh, buka se calana, beta lete kalo taruh situ. Buka. Buka, yang ada buka, dia buka. Jangan, Gerlando. Pegang dia, beta buka dia calana. Jangan, jangan. Beta pukul se, pegang dia. Laparan saya. Ose dengar beta sini. Ose nama sapa laki-laki, nama laki-laki sapa? Fardon. Sapa? Fardon. Fardon, nama gaga ini. Dong perkosa dia. Dong perkosa dia. Dong perkosa dia. Ose perkosa dia kapa? Mari. Hei. Se nama parampuang sapa? Dona, Dona. Hei, jang se pura-pura manangis sampe se manangis waktu tenga malam baru. Hei. Hei. Roko di dia sana e? Padahal dia yang ambe roko. Hei. Bicara. Hei. Dia bibir pas ka. Angka se dalang muka itu, lia se bibir dolo. Angka se dalang muka. Angka, au, itu ada bilang angka itu, cok se dalang muka deng roko nanti. Angka se dalang muka dolo. Tuhang Allah, se bencong yang muka paleng seng bae, Osin. Muanya. Se deng momi. Ih, Uti paleng bodo. Baru bencong apa yang jang pake sandal ini? Se pung sandal, se hak tinggi mana? Wah, hak tinggi itu. Ardiles lai. Angka, angka, angka dek. Ardiles Totanasi. Lesa lekar, lesa lekar. Ardiles tadi sekolah. Apa sih dikasih dia? Hei. Masih jua. Hei. Ose lapas tangan itu. Oh. Nih. Aduh. Aduh. Se pung aduh. Puki. Beta.